Go back, go back. Numal Momin, go back. Go back, go back. MP, Autonomous State MLA, go back. Go back, go back. Numal Momin, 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 anti-tribal, go back. Go back, go back. Anti-tribal Numal Momin, go back. Go back, go back. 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 BJP MLA, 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 go back. Go back, go back. Numal Momin, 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 go back. Go back, go back. No autonomous state! No! No autonomous state! No! Numal Momin, go back! Go back, go back! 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 No autonomous state! No! No autonomous state! No! Hemprek longle ti! Netum sangse! Hemprek longle ti! Netum sangse! Numal Momin, go back! Go back, go back! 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 Khe author pavir nangma! Pavir nang, pavir nang! Khe author pavir nangma! Pavir nang, pavir nang! Khe author pavir nangma! Pavir nang, pavir nang! Hemprek longle ti! Netum sangse! Hemprek longle ti! Netum sangse! Numal Momin, go back! Go back, go back! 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 Numal Momin murdabad! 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 Doctor Numal Momin, BJP MLA, amei kaidetlo, kainang do athe bang lahelo. Karbi Anglong arat Hemprek akar-i ha ningkan 1960 aningkan pen Hemprek apharman lok kaningje kachesong laphan loksi monit atum kithi kejang adi akhi kibu akai kachepajang. Kopuane ilitum chirung cherek pen kachesong daksi Karbi arat apen dak Karbi Anglong arat inglong aso atum daksi chethon rutlo, la Hemprek apharman si. Pini lapuson a Hemprek aphan ke ilitum arat atum ke akarjong asonsi kachematha lo. Pini halabangso akemang aphansi Doctor Numal Momin abang Hemprek ke kehanglo pulotangte lake pi kachiruilo, lake isi loss lo, kachilutlo pu laso alam kaningje abang ke lake lapen anpar kahijim meme alamthe kelong athai avelo Karbi Anglong arlo jasemet ke lake. Karbi Anglong arat aphan langplot, pini Hemprek apharman kithi kejang aphan akarjong aphan langplot, pini korte muti don rap kachekak nang halai hui, nelitum sacrifice lahai hui aphan anta alangli langplot aman kipipe ke lake pini Karbi Anglong arat aphan kangnek choi, kahijim, kakhinde halaso angthek lo. Lasi pini abang ke lapuson amonit aphan ke dak Karbi Anglong arlo abang ke ilitum ke lake chak nolo. Lapen lapuson alamthe kaningje aphan ke asapso chujeng bajir ta ilitum ke kroikre det nangji lake. BJP asong pu alam kali, Congress asong pu alam kali, lapuson amonit aphan abang ke Karbi Anglong arlo ke lake asap ta kroikre det nangji. Athema lapuson amonit aphan kekroilo pulotangte ilitum ke mo non pita lake Hemprek apharman ke ilitum ning aklong pen kekroi kali pu angthek si klangrong pulo. Lasi pini laso amei pi kekai ke lake Doctor Numal Momin aphansi kekailo, lapen akarjong ta kekailo, lapen lapuson Hemprek aphan kehijim amonit ke Karbi Anglong arlo ke amahang thek nanglo. Ha konat ni along kaprek adim amahang pathek nang. Ha nani Pakistan, Bangladesh amahang pathek nang. Sita dak Karbi Anglong arlo ke lapuson Hemprek aphan kahijim, Hemprek aphan kakhinde, Hemprek apharman kachesong abi aphi kebu atum hala pu an ke langplot kejim pon lason amonit ke dak ke amahang thek nangilo pusi pini netum APHLC asong pen ke klardak pen ningjelo lahelo. APHLC pen pini dak Diphu hithi angbong along Doctor Numal Momin, BJP a MLA, alangliphan nelitum APHLC pen amei phimbe kekai nangkok alamthe abang lapu helo, je Karbi Anglong a district kelong kecheng pen non an ke ningkan 73 abatlo. Lake Hemprek long nangpo pusi Karbi Anglong lapen Inglong aso, Karbi lapen Inglong aso rat atum an ke non an chehang bomlo. Kaskom ningkan 30